Šaj li predstavinea tu amenge sar koj sor sian? Me sium o Jesin, si ma 18 berš, počinava ko Šaip Jusuf, amende, trito godina, gradežno tehničar. Vakera amenge sar počmingjan te kele Fortnite, koj dengja tut motivacija baš Fortnite? Pa prvo puti ka počmingjum ka Fortnite, počmingjum pred jek berš te kvaš, sezona 3, počmingjum e malencar te kela Vilzaja. I sium sine baš fino, sium sine pandžto than ki Makedonija ko sa ovinja. Ov činagja ko se te kelel, me agjar korkori sikljum te kela sa. A motivacija, o Mitro jek igrači si but jako, strimujnol isto. Em, sa lestar sikljum, so te kera, sar te kela. Agjar. Aha. Kasa počmingjan te kele, dali sine tu timi, kote kelea sine? Pa, mo prvo timi sine srpsko, ote sa isto jako igračija sine. Ama posle činagjen e sa vreme te kelen, em akana khugjum ko romano timi, Vizion vikinela pe. Sa fino kelen igračija ote da. Da. Šaj li brojnea lengiro anav? O Mikaeli, Ilhani, o Valentino, Amiri si, Kevini, Avdenago, sa isto fino kelen odola da. Objasnin amenge poveke baši Fortnite, so e odova kaj interesno so kelea. Pa mange interesno deka isi andre šel džene, taro šel džene mora te ove prvo te šaj te dobine. Marea tu sar nemcar, na primer, bilo savi država kelen ote, kradinea, kerea, pukajnea, garavea tu. Ne mogu. Sar počmingjan, koj teringja tu te natprevarine tu, vakera amenge bašo turniri, natprevarija. Pa, so dikhljum kola Mitrov but khelel, khelgja razna turnira, sikhljum me da, posle kvalifikungjum ma ko sa turnira so i moguće. Ama sine ma samo jek šansa te osvojina prvo than, ama jekhe poeneske ništo na lelum pare, ko ništo. A ko prvo than so dena sine? Pare. Sko bor pare? Pa 200 dolari, 300 dolari, zavisina. Kutnesa osvojimo than, kola turnira khelgjan len, te kasa khelgjan len, hem kot khelgjan? Pa turnira khelgjum sa kherale, khelgjum jek 50 turnira, taro 50 sa osvojgjum, ama da so sine sa bizo pare prvo turnira, 45 turnira, skoro sa bizo pare. Isi nešto nagrade ko turnir? Isi, tek počminela i Fortnite, mukhela turnira parencar. I planirinea te pišine tu ko turnira? Aj, normalno. Paske jako sem mislinava, da. Šaj li tu sikave amenge nesavo keliba video, primer, taro turniri neso? Pa, šaj. Kala ri turnira sa so khelgjum, akate korkori khelela pe, isi tu pini te osvojine, pa te prave javer turniri me osvojgjum, akate duo kale sa me pralea khelgjum, pale avela solo, pa duo, sekoja nedela solo, duo isi tu, akate Winter Royale ka but baro turniri, isto jek milioni, khelgjum ote da, ama na osvojgjum ništo. Em, isto sa akate solo, duo, korkori, ama le akate squad, štare dženencar, isto akate da osvojgjum. Isi ma pini, ake. Sa ko? 25 poeni isi tu te osvojine o pini. Taro la pini me khelgjum taro 25, 27 khelgjum, la džala ki Fortnite te prave pojako turnira. Vakera amenge tu kasa primer khelgjan Fortnite agjar? Isi jek gadžo, ov tano but jako, ki Evropa isto osvojngja 1500 dolar, lea khelgjum jek turniri. But tano jako isto amendar. A amendar taro Balkan khelgjan primer ili ki Evropa da? Ili? Khelgjum Evropa, ke ka World Cup, celo Evropa khelela. A kate o najjaka, ili? Oj, o najjaka kate khelena. Kate sine ma jek šansa te kova, isi ma ke 64 poena, mange trebingja 65 za te osvojina pare. Šaj li objasnine amenge kova rank sian ko than ki Fortnite? Pa ki Makedonija sium 13-to, taro top 200, 250 džene, me sium 13-to. A ko Skopje sium trito, taro 100 nešto džene, so khelena. So planirinea te kere po angle ki Fortnite? Mislinea li te prodolžine Fortnite, a so ka uspejne ko životo ako prodolžine angle? Pa mislinava deka ka prodolžina, soske sium baš jako fino ki Makedonija, si ma baš šukar than. Kova than? 13-to, amende ko Skopje sium trito than. Bi trebalo te ova panda turnira ki Fortnite parencar, ka probina te osvojinav sa o pare.